Ataa amɛ. Akɛ agoo. Amɛ. Agoo Ga-Dangme bii fɛɛ. Atsɛɔ mi Nii Anyɛtsɛi Kwade, Numo Driller, mikɛ minyɛmi yoo. Naa Manye, obaanyɛ otsɛ mi Osheku Manye One. Nakai ni, mɛni feɔ bo Ga-Dangme? Akɛ Ga-Dangme nyo lɛ, mɛni sa ni ofee eha omaŋ? Kɛji ale bo, ale bo jio, fɛɛ ko lɛ, bɔɔ mɔdɛŋ akɛ obaafee nɔ ko kpakpa ni baaha ni ohiɛ aba anunyam. Nyɛmi yoo. Yes, minyɛmi, wɔmiikpee nyɛ kɛmiiba Gome Awards 2021 nominations. No hewɔ wɔdamɔ shi yɛ biɛ nɛɛ. Wɔkɛɛ Gome Awards, tamɔ bɔ ni wɔwie daa nɛɛ, Envision Africa Media Hub ji mɛi ni amɛkɛ Gome Awards lɛ ba nyɛgbɛ nɔ. Wɔkɛɛ Ganyo, bo mɔ ni oyɛ jɛmɛ. Dangmenyo, bo mɔ ni oyɔɔ jɛmɛ. Ga-Dangme bii, bo mɔ ni kɛ obɔ ohe mɔdɛŋ kɛha Ga-Dangme nɔyaa. Lalafeemɔ mli jio, sinifeemɔ mli jio, presentation jio, radio jio, nɔ fɛɛ nɔ. Wɔkɛɛ shɛ be ni Gome Award bɛ baajɔɔ nyɛ. No hewɔ wɔyɛ biɛ nɛɛ ni wɔkɛ baashwie nyɛyiŋ. Ni akɛni Gome Awards amɛto amɛyiŋ akɛ amɛbaajɔɔ Ga-Dangme bii fɛɛ, belɛ nɔ fɛɛ nɔ ni ofeɔ, bɔɔ mɔdɛŋ ni ofee lɛ ojogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Nyɛmi yoo, nibii pii ji nɔ ni yɔɔ flɔtɔɔ mli. Waa, diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ. Shi dani mabote mli diɛŋtsɛ, ani magbala mli. Nyɛfainɛ, be nyɛle akɛ Gome Awards 2021, wɔ launch lɛ etsɛko tsɔ. Nakai. Tamɔ 3 months ago, yeah, bɔ ni Osheku Manye One kɛ squad lɛ, wɔta shi ni wɔ launch nɛkɛ Gome Awards 2021. Wɔje kpo, wɔha ni nyɛna wɔ new plug lɛ ni wɔkɛba. No po kɛkɛ po yɛ wɔnyɛmimɛi Gamɛi, bo ni kɛ oyɛ jɛmɛ, ni ofeɔ lala, ni ofaaa lɛ, wɔkɛɛ ŋmɛnɛ wɔbaaje lɛ kpo. Wɔkɛ fɛɛ mɛi baashwie nyɛyiŋ. Koni ona kɛji ahala bo, ni sa ni o fans ni yɔɔ jɛmɛ amɛnyɛ amɛvote aha bo. No hewɔ wɔyɔɔ biɛ nɛɛ kɛ minyɛmi Numo Driller. Nyɛmi yoo. Aha. Wɔbaakwɛ categories lɛ. Mɛi ni egbee shishi kɛ mɛi ni egbeko shishi. Te wɔbaaya lɛ tɛŋŋ? Klɛŋklɛŋ wɔkɛɛ wɔhiɛ wɔ Ga-Dangme Cultural Dance and Outfit. Ga-Dangme Cultural Dance and Outfit. Nɔ ni tsa sɛɛ, Ga-Dangme Personality. Nɔ ni wɔkɛtsa nɔ, Ga-Dangme Lifetime Achievement Awards. Yoo, kɛtsa nɔ bɛ, wɔyɛ Ga-Dangme Media. Kɛ naagbee lɛ, Ga-Dangme Music. Ga-Dangme Music. Nakai ni. Nɛkɛ major categories ni wɔtsɛ nɛɛ, wɔbaakɔlɔ amɛ ekome ekome, wɔbaagbala mli ojogbaŋŋ. Ni wɔkwɛ mɛi ni egbee shishi akɛ sa ni afɔ amɛnɔ oshiki. Koni Gome Awards ni ji Envision Africa bii lɛ, kɛ amɛbaajɔɔ amɛ, koni ajɔɔ amɛ ojogbaŋŋ. Dani wɔbaafo wɔhe lɛ, dani wɔbaafo wɔhe lɛ, be nyɛle akɛ shi wɔnyɛŋ wɔba be ni wɔbaawie kɛkɛ ni wɔya. Sa ni wɔha ni nyɛna performance enyɔ eko kɛkɛ. Ni bɔ ni, koni ona akɛ shi Gome Awards lɛ wɔba, ni wɔba lɛ ojogbaŋŋ. Shi ole akɛ dani wɔbaaya nɛkɛ performance lɛ, wɔnyɛmi nuu ko ni ji Halifax Addo, lɛ hu efee klalo. Akɛ Halifax ekɛ wiemɔ ni Addo baafɔ shi eha wɔ. Halifax ni Addo baaha wɔ intake, no sɛɛ, wɔbaakwɛ performance kɛjɛ kukui kɛkɛ great picking. Atsɛɔ mi Halifax Ansah Addo, kɛ bɛ nyɛba na, miyɛ nitsumɔ mli ni amɛba yɛ OKFM. Envision Africa Media Hub bii. Envision Africa Media Hub ni Gome Awards 2021 edition sɛɛ ni amɛfee, wɔ fɛɛ wɔmiisupport amɛ. Nɔ ni amɛfeɔ lɛ hiaa, ejaakɛ shi Ga fɔmɔbi ji mi ni mijɛ la, shi ni miyɔɔ kɛ mitsɛ baakɔ Twi sa ni wɔwie because of amɛ target audience kɛ bɔ ni eyɔɔ. Ni wɔkɛɛ wɔna koni amɛkɛ amɛmiisupport Ga kɛ Ga-Dangme nɔyaa, sa ni wɔ fɛɛ wɔsupport amɛ ni wɔpiŋ amɛsɛɛ, wɔdamɔ amɛsɛɛ koni nii anyɛ aye kunim. Mi nɛkɛ miisupport amɛ, ni miikpa bo hu fai, nyɛmɛi ni eko fioo yɛ nyɛdɛŋ lɛ, nyɛtsia amɛyisɛɛ koni nii ahi aha wɔ fɛɛ. Ga nɔ amɛtsɔɔ akɛ mashi lɛ. Nɛkɛ wɔ oblahii ni amɛba ni amɛmiila ni amɛna walɔi, amɛna mɛi ni baapia amɛ. No nɔŋŋ ni Gome Awards lɛ feɔ. Nyɛkama koni mɛi komɛi afee amɛnɔ kɛ agbɛnɛ kɛ nyɛkɛɛ na award Ga artist, na award Ga artist, na shishi Gasmila, na shishi Nii Funny. Ni wɔ Gome Awards ni wɔfeɔ afi nɛɛ by Envision Africa Media Hub, be mi Halifax Ansah Addo of OKFM. Wɔmiipia amɛyisɛɛ, wɔmiiha amɛ ayekoo, ni wɔmiikpa Ga maŋ muu fɛɛ fai, akɛ shi fioo ni wɔyɔɔ, wɔhewalɛ jio, wɔkaplɛmɔ jio, wɔnaabu jio, wɔgbee jio, wɔkɛpia amɛyisɛɛ, koni nɔ fɛɛ nɔ afee kunimyeli aha amɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Kometo mibi, musu kometo. Shida kɛbei, kɛbei, kɛbei. Inti, inti, kunsun, kunsun, akɛ, akɛ, miji, miji. Okɛ ŋgbala wɔ nibii asɛɛ. Ee, shia kometo mibi, musu kometo. Shida kɛbei, kɛbei, kɛbei. Inti, inti, kunsun, kunsun, akɛ, akɛ, miji, miji. Okɛ fite ni ko fɛɛ. Ah, rap, hey. Alright, how can you compare yourself to the gang of rappers? See, I'm funny boy, come on, ya tell the ball, I should rap, ole no go. I should not sing, talk to some quick, quick, tell I never try me. See them, then they claim King Kong. Then my lines up, no go feel too ton ton po. Rappers with the fear, cause I hurry that want to be rapper. My talent, mo kongo. If we way, we say we no go do, tell it talk cool, tell it make you know, make a ball. Move back, I said, you dey make noise. I suck, say, who be the robbers? Your first be one way, change am some more, make the fans know, say you be champion. Turn the rap, then go some mad bros. I don't know why them boys, they envy me. I'm a now cool, like, picking me a six feet. Me way, I no get time for beefing. Before you go this me, check a B P. Jokers, I'm a fake concert party. Hello, massa, if it jealousy go kill you. Ole we, make you no make them fool you. At the end, they be them no go laugh you. Ole we, lo me no wale party ask me. Baby, I'm a walking set. Baby, the flow, baby, I'm a walking set. Punch it, I'm a walking set. Original. I'm a walking set. Walking set. I'm a walking set. Ah. Nakai ni, bɛ kɛji wɔfo wɔhe wɔba, ehiɔ yɔ akɛ shi, akɛni wɔnyɛmi nuu Halifax Addo kɛ wiemɔ efɔ jara mli lɛ, eko ebote onibii amli, ni akɛni obote lɛ, obaakɔ nɔ ko kɛ̃ kɛjɛ mli, ni okɛwo omama naa. Nyɛmi nuu Halifax, oyiwaladɔŋŋ. Shidaa pii yɛ ha bo. Nyɛmi yoo. Yes, Itsɛ. Sane lɛ naa wa. Enaa wa waa. Ole nɔ ko mɛni ŋɔɔ naa, wɔnyɛmimɛi ni perform lɛ, ona akɛ jeee naa shwɛ kwraa, mɔ fɛɛ mɔ esa ehe ojogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Itsɛ, Itsɛ, Ga-Dangme bii especially, mɛi ni feɔ lala lɛ, amɛbɔ amɛmɔdɛŋ waa, ekã shi akɔ, owa jɛmɛ onyɛmimɛi, nyɛyɔɔ jɛmɛ nyɛmimɛi. Be eshɛ. This is the time ni esa ni wɔkɔ bɔ ni wɔbaafee ni wɔnyɛ wɔ-invest waa kɛha nɛkɛ great talent nɛɛ. Kukwii lala, jeee nɔ ko bibioo. Nakai, wɔnɔ, akɛ wɔnɔ Gamɛi, tsɛmɛi. Gamɛi, Gamɛi, wɔsane lɛ naa wa. Itsɛ, wɔsha nɔ. Nakai, wɔnɔ tsɛmɛi yɛ. Ga-Dangme bii, enɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔnɔ ni. Nyɛhaa wɔmɔa mli ojogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Kɛji wɔbaaya mli lɛ, bɛ yɛ wɔ nominations lɛ, bɛ Ga-Dangme Cultural Dance and Outfit. Ga-Dangme Cultural Dance and Outfit. Ni kɛ wɔbaakwɛ categories lɛ, wɔhiɛ, yɛ shishi lɛ, wɔhiɛ Cultural Troupe of the Year, Afro Dance Group of the Year, Dancer of the Year, Entertainment Center or Pub of the Year, kɛ Event House or Youth Event of the Year. Ni nyɛhaa wɔkwɛa mɛi ni categories lɛ, ebe shishi. Mɛi ni ahala amɛ kɛha nɛkɛ categories nɛɛ, wɔba nɔ. Cultural Troupe of the Year, Akuma Dance Ensemble, Super International Band, La Dade Kotopon Cultural Troupe, Ashishɛ Dance Ensembles, Wɔmanɛ Cultural Troupe, Kusum Gboo Cultural Troupe. Afro Dance Group of the Year, African Flying Brothers, Jamestown Boys, Humble Stars, Afri Girls, Dance Elite, B-Band, Kiki Dancers, Full Energy, Show Dem Dancers. Dancer of the Year, Trinity, E-Flex, Abbas, Lumva Lai, Mickey Flex, Cello, Apparatus, B-Boy Lyrics. Outfit of the Year, Chino's Pub, Jamestown, Philanto, La, Purple Pub, Osu, Hideout Pub, Couples Bar, Chopper City, Paddy's Pub, Dansoman, Target's Pub, Caprice, Ultimate, Teshie. Event House of the Year, Solash Entertainment, Halifax Entertainment, Concept 5, So High Entertainment, Hype TV Ghana, Agido Events, EV Entertainment, Men's Court Entertainment, Dawn's Vermont Entertainment. Ablade bii, tamɔ bɔ ni wɔwie mla mli, wɔkɛɛ Gome Awards 2021. Wɔjie mɛi ni ahala amɛ ni bo, bo mɔ ni oyɔɔ jɛmɛ, obaanyɛ ovote aha amɛ. Categories ni nyɛkwɛ shraw nɛɛ nɔ, wɔnyɛmimɛi ni amɛbɔ amɛmɔdɛŋ waa ni amɛfile ni Gome Awards bii ahala amɛ, ni obaanyɛ ovote aha amɛ. Wɔ next category ni wɔbaaya yɛ under Gadangbe Personality of the Year. Wɔyɛ Onukpa Awards, wɔyɛ TV Personality of the Year, Radio Personality of the Year, Sports Personality of the Year, Event MC of the Year, DJ of the Year, Comedian of the Year, Model of the Year, Creative Designer of the Year, Youth Advocate of the Year, Youth Entrepreneur of the Year. Nyɛfainɛ, shraw, wɔbaaya nɔ ko ni wɔkwɛ wɔnyɛmimɛi krokomɛi ni ahala amɛ kɛha nɛkɛ categories nɛɛ, wɔba nɔ. Sports Personality of the Year, Mohammed Ayitey, boxer, Emmanuel Ashikwei, Great Olympics and Under 20, Mercy Tagoe Kwaku, Black Queens coach, Emmanuel Nettey, Hearts of Oak, Professional Boxer of the Year, Richard Commey, Taekwondo Athlete of the Year, Henrietta Ama. TV Personality of the Year, Naa Kwale Quartey, LATV, Emmanuel Ado, Obonu TV, Abigail Abbey, Lebila Morning Show, Klala and Numo Driller, Obonu TV, Dede Mensah, Obonu TV, Nii Obodai Togbo Ashong, Metro TV, Naa Nueki, Obonu TV, Nii Okpe, Obonu TV, Naa Yaotele Yate, Adoa TV, Barbara Amele Tagoe, CTV. Event MC of the Year, MC Onga, Teshie, Manager, Future MP, Tema, MC Barrister, MC Too Cute, MC Jamaica, Jeffrey Nortey, Nii Oo Nii, Naomi Okai, Papa Shamo. Entrepreneur of the Year, Nii Bortey Films, Bryce Ella Grooming and Beauty Parlor, Jacob Lartey, iForce Multimedia, Naa Ajele Sugar, Freeze and Fry and Confident Body Spa, Naa Nueki, Wɔsɛɛ Ko, Naa Atswei Dorcas, Agido Events, Jenewulu, Ga and Proud, Kek's Parlor, Bismarck the Joke, Busy Bisap Sobolo Drink, DJ of the Year, DJ Vaughn, DJ Imado Latenu, DJ Lastic Official, Vibes on Vibes, DJ Wizzy, DJ Temple, DJ X Slim, Hideout Pub, DJ Mark, Purple Pub. Advocate of the Year, Natty Komey Foundation, Gamɛi Asaji and NLK Foundation, Bonabɛ Foundation, Bright Child Foundation Ghana, Ga Gbekɛ Foundation, NDB Foundation, The Blessing Foundation, Sami Holy Ghost, Kek Will, Chawe Omanye Foundation, Dance for Change Ghana. Nakai nɔŋŋ, kɛji wɔtee wɔyafo wɔshraw wɔba, wɔ diɛŋtsɛ wɔna wɔnyɛmimɛi ni egbe nɛkɛ category nɛɛ shishi. Kɛji wɔya nɔ nɔŋŋ, miheɔ miyeɔ akɛ, kɛji oyɛ he ko ni ootsu nɔ ko kpakpa, nyɛmimɛi naa. Toi hu, kɛ jwɛŋmɔ ko yɛ kɛha bo. Envision Africa bii amɛbɔ mɔdɛŋ waa kɛ Gome Awards 2021 nɛɛ. Nyɛfainɛ, tamɔ bɔ ni wɔwieɔ daa nɛɛ, kɛ nyɛŋ, wɔbaafee nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ, ni lala nyɛŋ atsɔ mli. Ni wɔbo wɔnyɛmimɛi onukpai ni yɔɔ jɛmɛ ni amɛhi industry lɛ mli etsɛ, amɛwiemɔi kɛha wɔ. Wɔ klɛŋklɛŋ, wɔto wɔbote mli shikome ko, wɔbaabo Magdalene toi, ni wɔkwɛ nɔ ni amɛyɔɔ kɛha Gadangbe nɔyaa. No sɛɛ hu lɛ, wɔbaana performance kɛjɛ Sean Taylor, ekɛɛ mɛni, Boba Mani. No sɛɛ wɔbaana Atswei Fanalo, lɛ hu ebaabaha wɔ performance, wɔmiiba nɔ. Atsɛɔ mi Naa Kɔkɔi, Naa Kɔkɔi Akyerɛku. Gadangbe adafitswalɔ ji mi. Miji founder of Smart Time Media Consult kɛ Wɔ TV. Kɛji ogbe kooloo lɛ ni ofoko eyitso lɛ, bɛ hiɛkalɔ ji lɛ. No hewɔ Gadangbe bii, kɛji afɔ wɔ shishi ni afã ko kwraa, mɛɛ wɔyɛ hegbɛ ni wɔkanya wɔhe. Enɛ hewɔ ni Gadangbe fɔmɔbii komɛi tamɔ mi etee shi, ni amɛkɛ amɛhe eshã afɔle akɛ amɛbaatsu fɛɛ ko bɔ ni afee ni Ga ebu emaŋ kpakpa. Ni akɛ bei pii kɛji otsu nii lɛ efeɔ wɔ akɛ mɔ ko enaaa, ni ogbeɔ lɛ yɛ gbɛteŋ hewɔ, Envision Africa bii kɛ Gome Award eba. Amɛkɛɛ award ni amɛkɛba bɔ ni afee ni amɛkɛwo wɔhiɛ kã, ni amɛkɛwo wɔyiteŋ mu akɛshi wɔkɔŋ, bɔ ni afee ni nitsumɔ kpakpa ni wɔkɔ wɔfɔ wɔnɔ, wɔya nɔ ni wɔtsu lɛ jogbaŋŋ. Kɛji be shɛ ni Gome Award lɛ baaba nɔ, Gadangbe fɔmɔbii, fatamɔ he ni wɔya, ni wɔkɛ wɔhewalɛ kɛ wɔsuɔmɔ ayatsi Envision Africa bii asɛɛ, bɔ ni afee ni Gome Award lɛ eye emuu. Gome Awards, Gadangbe bii, wɔnɔ ni, nyɛhaa wɔmɔa mli jogbaŋŋ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Yes, sir. Be ni efeɔ lɛ feemɔ lɛ nakai nɔŋŋ, misumɔɔ lɛ kpakpa, misumɔɔ lɛ kpakpa. Be ni efeɔ lɛ feemɔ lɛ nakai nɔŋŋ, misumɔɔ lɛ kpakpa, misumɔɔ lɛ kpakpa, yeah. Ni mikɛɛ fɛɛ mli mikɛɛ kuntua, mɔ gbɔŋtɔmɔ kɛ sane kpa, tsi obɛŋkɛ mi ni wɔtsa. Ni mikɛɛ fɛɛ mli mikɛɛ kuntua, miishɛɛ kɛ sane kpa, tsi obɛŋkɛ mi daa, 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 daa. Baby, take my heart and own it. Take my body, control it. Osumɔɔ ŋɔɔ tɔmɔ alewa. Baby, take my all and own it. Take my body and zone it. Osumɔɔ ŋɔɔ tɔmɔ alewa. Bolombo, this no be momo. Where I go ask you for kobo. From Zongo to Trazako, I still dey show you my love, love. Like momo, this no go end up. Not today, not tomorrow. One year, I make it love, she one year, la, la, yeah. Nyɛji mɛi ko, nyɛji ko, nyɛnyanɔ. Hello, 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 nyamɛlɔ. Nyɛji mɛi ko, nyɛji ko, nyɛnyanɔ. Hello, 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 nyamɛlɔ. Are you mad? Oh yeah. Ah. Beats that kill. Ah. Dem go kill person. These girls, dem go kill person. Ah. Abi Osu boy. Body, body. Alright, please, I'm waiting for the Bra Kwame, have you sent them? But I haven't heard them. Right now, the new thing just be there. Okay, I'm waiting for them. Bra Kwame, have you sent them? But I haven't heard them. I buy inside account, you go send them. Boom! Dem go kill person. These girls, dem go kill person. Mobile money be dem new blessing. That be why these girls, dem dey build person. Tell you, dem go kill person, person. These girls, dem go kill person. Mobile money be dem new blessing. That be why these girls, dem dey build person. Tell you, Shanti, please, I'm starving. Food not touch my belly since morning. My stomach sef dey turn like rainstorming. So what we go do now? Let's start brainstorming. Honestly, I know where the chat is heading, but me, I just dey try dodging. I know what she be wanting, and I will be sorting. But before then, I just dey try some long thing. Right now, be the motto. From the estate straight up to the Zongo. Every slay queen and every boss chick get it. More hate, Jamie, they know they show mercy like you no get money. My advice to you, stay solo. You know the matter where you dey from Maxim to now. She say she dey want chop fried rice and this now no be problem. My guy, send them. Please, I'm waiting for them. Bra Kwame, have you sent them? But I haven't heard them. Right now the new thing just be there. Okay, I'm waiting for the Bra Kwame, have you sent this? But I haven't heard this. A bank account, you go send it. Boom! Tell you, dem go kill person, person. These girls, dem go kill person. Mobile money be dem new blessing. That be why these girls, dem dey build person. Tell you. Ji wɔyaa nɔ nɔŋŋ, bɛ wɔhiɛ nomination nɛɛ kɛha category nɛɛ ni ji Gadangme Lifetime Achievement Award. Gadangme Lifetime Achievement Award. Nɛkɛ category nɛɛ lɛ hu lɛ, afɔɔɔ nɔ oshiki. No hu abaakwɛ onitsumɔ kpakpa koni akɛjwere bo. Ni nɔ ni yɔɔ shishi ji akɛ Ayiko Award. Ayiko Award. Kɛ Best Marketing Zone of the Year. Best Marketing Zone of the Year. Best Fishing Community of the Year. Best Fishing Community of the Year. Kɛ naagbee lɛ Most Involving Gadangme Group. Most Involving Gadangme Group. Nyɛmi yoo. Tamɔ bɔ ni Drela wie lɛ, nyɛfainɛ, nyɛfainɛ, shikome ekoŋŋ, category nɛɛ, avote. Avote. Dani wɔbaagbe naa, wɔkɛ codes lɛ ni okɛbaavote aha nɔ ni sa ni ovote, mɛi ni sa ni ovote aha amɛ, wɔkɛbaashwie nyɛhiɛ. Shi Lifetime Achievement Award, nyɛfainɛ, avote. Wɔmiibote mli nɔŋŋ, wɔbaaya ni wɔkɛ wɔnyɛmi nuu Nii Ablɔ ana sane gba, ni etsɔɔ wɔ ejwɛŋmɔ kɛha Gadangme nɔyaa. Nɔ ni sa ni wɔnyɛ wɔfee kɛha Gadangme lɛ, ni enyɛ edamɔ shi jogbaŋŋ. No sɛɛ hu lɛ, Joe Kwei kɛɛ mɛni, Ga maŋ yaa mli, mɛni gɛdɛ Ga maŋ mli. Wɔbaabo Joe Kwei toi kɛkɛ, no hu lɛ wɔkɛ Shade Destiny ebote mli, wɔba nɔŋŋ. Ablade abii, miiba nyɛdɛŋ omanye. Migbɛi ji Nii Tetteh Abu. Miji Head of News and Current Affairs yɛ TV Africa. Gadangme nifeemɔi fɛɛ ni yɔɔ TV Africa, mi nɔŋŋ minyɛ mli kpɛŋŋ, ni ji Omanye Aba kɛ Naa Gadangme nifeemɔi fɛɛ, minyɛ mli yɛ TV Africa. Miibi Gadangme bii fɛɛ ni wɔkɛ wɔkɔŋ awo Gome Award ni eba nɛɛ shishi. Ebaatswa Ga oblantai akɔŋ nɔ, ni ebaawo Gadangme nɔ, kɛha ni Gadangme akɔ emama kpakpa eko. Ablade abii, nyɛhaa wɔkɛ wɔkɔji awoa Gome Award nifeemɔ nɛɛ shishi, ni ewoa Gadangme nɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Chale, here guy. Wɔya start Osu, wɔje ŋshi yɛ Oko, wɔya Tsulɛ ko, gbɛkɛ nɛɛ wɔmiibɔ ko. Wɔyɛ maŋ mli, Ga maŋ mli, ba maŋ mli, Ga maŋ yaa mli, sɛɛ maŋ mli, kpoo maŋ mli, kpoo maŋ mli, kuu maŋ mli. Ŋshɔnɛmɔ wavy. Ayi nyɛ kɔ mi leebi. Biɛ nɛɛ nyɛɔ, biɛ nɛɛ nyɛɔ, ɛɛ, kɔtsɔ tsu nɛɛ sɛɛ nɔ, jɛi nɔ nyɛɔ, jɛi nɔ shwɛɔ, jɛi nɔ ntɔ, jɛi nɔ ntɔ, jɛi nɔ ntɔ. Agbɛnɛ abiɛ akɛ mɛni wieɔ pii nɛɛ, ɛɛ, mɛni wieɔ pii nɛɛ. Biɛ nɛɛ Ga ee, biɛ nɛɛ Ga maŋ yaa mli, biɛ nɛɛ Ga ee. Ede wɔyɛ maŋ mli, biɛ nɛɛ Ga ee, biɛ nɛɛ Ga maŋ yaa mli, biɛ nɛɛ Ga ee. Ede wɔyɛ maŋ mli. Ŋmɛnɛ sane gbɛ. Ŋmɛnɛ hane gbɛ. Ŋmɛnɛ sane gbɛ. Joe Kwei. Black Vibes Nation. Ofee tɛtɛ tsɔ, fee tɛtɛ tsɔ. Otaitɛ oye tsɔ, kɛfee gbɛjɔɔmɔ mli fioo. Ofee tɛtɛ tsɔ, tɛtɛ tsɔ, fee tɛtɛ tsɔ, tɛtɛ tsɔ. Kɛfee gbɛnɛmɔ, na sɔnɛ ha bo fioo. Don't be stingy. Yemuna Mindibi. It's our season. Come make we pattern reason. Me want you cute. No, no, said I'm bleeding. Me want you cute. Never tell me say you are busy. Overspeeding. Come and feed me. Girl, I'm pleading. Mimpope, adufude awale no gbachi ete. Gbachi ete. Ene menyope. When I say fe, I say fe. Bala gacha bulu. Gacha seke. Gacha seke. Ewo ni the B O P. She say mo nani ye jo N D C. N D C. Now the level don't change, oh. Minute get A T C. Minute get A T C. I even level ya back, but now the man G T V. Now the man G T V. Ofe dead becho. Holy destiny. Be dead becho. O tight o ye cho. Kɛ fie gbɛjɔ mɔ mi fi o. Ofe dead becho. Dead becho. Ofe dead becho. Becho. Ofe dead becho. See ya. Beatbox music. See ya. Ni wɔtee wɔfo wɔshara wɔba ni wɔna wɔ category ni ho ɛ, ni ji mɛi ni sa ni adɔle amɛ gbɛkɛ, ni ji Lifetime Achievement Award. Nakai Lifetime Achievement Award. Mɛi ni sa amɛ ni akɛbaaha amɛ. Kɛji wɔya nɔ nominations lɛ hu ɛ, nɔ wɔhiɛ ni wɔhiɛ Gadangbe Media. Ni mɛi ni gbee shishi, ni ji online media, wɔhiɛ Online Website of the Year, Online TV of the Year, Diaspora Online TV of the Year. Ni kɛ wɔba traditional media, wɔhiɛ Radio Station of the Year, TV Station of the Year, Radio Program of the Year, kɛ TV Program of the Year. Online Promoter of the Year, Ga Adafitswaa Wolo GH, GH Music Hype, TuneAfrica.net, Ga Mashi Blogger, Tosca GH. Online TV of the Year, Eastbourne TV, Blema TV, Gadangbe TV, Onɔ Ji Onɔ, LA TV, Pram City TV, Kponyole Okusum, Ablade TV, LA TV. Diaspora Online TV of the Year, NAC TV, Norway, GN Radio, UK, Radio Gadangbe, USA, Hot Digital Radio, UK, BNA Show, Australia, Ga Sajin, USA. TV Program of the Year, Gbalamɔ Sɛi, Home Base TV, Leebi La Morning Show, LA TV, Tsi Obɛŋkɛ, Home Base TV, Moments Be, La TV, Wɔbianɛ, Obonu TV, Agoo, Obonu TV, Te Oshihilɛ Yɔɔ Tɛŋŋ, Adoa TV. TV Station of the Year, TV Africa, Obonu TV, Home Base TV, Adoa TV, LA TV. Radio Station of the Year, Amanie FM, Obonu Radio, Latɛnu, Radio Universe, Oman FM, Radio Ada. Nyɛyoo. Yes, Israela, obɔ mɔdɛŋ waa, nyɛ fine, media bii lɛ akɛ nyɛbɔ nyɛmɔdɛŋ waa, nyɛ diɛŋtsɛ, especially mɛi ni yɔɔ online, Israela, otsuɔ online nitsumɔ. Aloo maleŋ tsɛ. He traditional media side. Oh, yeah, traditional media side. Oh, ko online traditional. Kwa mi change. Ko traditional media wɔfee. Traditional media. Wɔya wamɔ. Aloo mɛni? Wamɔ sane lɛ. Wɔya wamɔ waa diɛŋtsɛ. Wow, ona. Ni akɛni minyɛ miwie akɛ Lifetime Achievement Award bii lɛ, kɛ Company of the Year. Companies ni amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛ support nɛkɛ wɔ traditional media houses nɛɛ, koni Gadangbe abɔ mɔdɛŋ ni eya ehiɛ jogbaŋŋ lɛ. Eni tsɔɔ mi akɛ shi radio stations ni ji traditional side lɛ, ehe yaa wɔ waa diɛŋtsɛ. Esa ni nyɛbɔ nyɛmɔdɛŋ waa. Nyɛ fine, kɛ nyɛtee online media. Mɛni ko shɛ kuma nyɛ waa ni yɛ online media. Wɔ mɔ ma yua ha mɛ fioo. Wɔbɔ wɔ mɔdɛŋ, nyɛmɛi Gamɛi. Wɔmia wɔhiɛ waa diɛŋtsɛ. Online media bii miibɔ amɛ mɔdɛŋ. Shɛshɛ be ni wɔbaakwɛ. Ni wɔbaakwɛ. Ni wɔbaakwɛ, ni wɔbaasaa wɔhe jogbaŋŋ. Ni wɔha nibii lɛ nyɛ adamɔ shi, ni adamɔ shi jogbaŋŋ. Wɔmiitsa nɔ nɔ, esa ni bɔ performance kɛ wɔbo wɔnyɛmimɛi ato emɛ ni amɛbɔ amɛ mɔdɛŋ waa kɛha Gadangbe nɔyaa. Ni amɛyɔɔ kɛha. Wɔbaabo wɔnyɛmi nuu. Dabi. Wɔbaabo wɔnyɛmi yoo Naa Shɔme. Wɔbaanyɛ no sɛɛ, wɔbaana performance kɛjɛ TID Raps Dangme ni amli. No sɛɛ hu lɛ, wɔnyɛmi nuu lɛ kɛ mɛni? Sami Fresh. Amɛbaaha wɔ performance wɔbaanɔ. Yoo, wɔnyɛmimɛi Gadangbe bii. Minyɛmi yoo Naa Shɔme nɛ. Gbalamɔ Sɛi nɔ. Ni akɛɛ Gadangbe. Hewɔ Gadangbe wɔ fɛɛ wɔmiitswa ni eya ehiɛ. Akɛ Gome Awards. Ni nɛkɛ Gome Awards nɛɛ, mɛi ni bɔ Gadangbe he mɔdɛŋ, mɛi ni bɔɔ he mɔdɛŋ, akɛ abaashi nyɛ kɔŋ jogbaŋŋ. Hewɔ nɛɛ wɔŋtsɛ wɔ Gadangbe lɛ nɔ ni. Nyɛmi yoo Naa Shɔmɛ, amɛbɔ mɔdɛŋ. Hewɔ nyɛhaa wɔkɛ wɔniji awa wɔ kotokui amli. Ni wɔkɛtswa Gadangme wɔma shi. Awards lɛ, hewalɛ ni mikɛwa nɛ, bo hu kɛ onɔ abafata he. Nyɛmi yoo Naa Shɔmɛ nɛ, mikɛɛ Gome Awards lɛ, super. Uh, I dey come play. Huh. But somebody go bɔ pɛ. Wabiɔ mɛi je, come and look about. Designer yi mam tɔ, Abibas, Fila, Jordan ni na le kake tɔ. Nyɛkɛ kake pem da kɛda. You carry two face like the hypers. The sky bird fell into caskets. Plenty talk, no, they full of baskets. Okay, be cuckoo. Oh, wapu, still you go crash into iceberg. Akɛ mɛni kra lɛ tia di pe. Okay, tia di call you akpotoi. La where the door nyan you water day. Mother boni waka mole water day. When you no be Jimmy, what be beast? Vampire, I'm coming for your heartbeat. Mention my name if you get a vim. You kissing every ass like a coat on heat. Wabiɔ mɛi je, come and look about. Come and look. Yeah, yeah. Fresh. Every T V night, T V, yeah, yeah, yeah. Show them. Show them, show them, show them, say you can do. Show them, show them, show them, say you can do. Show them, show them, show them, say you can do. Give me that thing. Wine that thing. Show that thing. Everything nice. Show them, show them, show them, say you can do. Show them, show them, show them, say you can do. Show them, show them, show them, say you can do. Can do, can do. Give me that thing. Wine that thing. Show that thing. Everything nice. Yeah, yeah. Fresh. Show them, show them, say you can do. Abada gbish Gome, Gome kpede kɛmiiba Gome Awards 2021. Wɔkɛɛ mɛni fali, naa hala amɛ. Wɔbaajie amɛ kɛshwie nyɛhiɛ. In fact, wɔjie amɛ kɛshwie nyɛhiɛ. Wɔbɛ eshɛ. Ni esa ni onyɛ ovote kɛha nɛkɛ mɛi nɛɛ. Bo mɔ ni okɛɛ TID Raps, otao wɔdangbe ni amɛ, otao wɔvote wɔha lɛ. Kɛ otsɛ etsɛ ntsɔ, wɔkɛbaashwie nyɛnɔ. Nakai nɔŋŋ kɛ okɛɛ mɛni, Sammy Flex. Kɛ odɛ, wɔkɛbaashwie shi. Aha, nyɛmi Drella. Next category, wɔya mli nɔ. Eda ni wɔba next category lɛ. Ole nɔ ko mɛni efee mi fɛo waa. Ona akɛ okwɛ Gome Awards. Previous one lɛ ni afee lɛ. First edition lɛ. Ona plaque lɛ bɔ ni eyɔɔ. Ona bɔ ni eyɔɔ fɛo. Shi afi nɛɛ nɔ. Ebɛ fɛo pɛ kɛkɛ lɛ. Short ko ni. Ni efee mi akɛ bɔ ni eyɔɔ. Obaanyɛ ni ntsɔ kɛ, ekolɛ ŋmɛnɛ oye fi bo oye loko ko. Okɛ ana sele ko ni. Ona shika yɛ mli. Ona shika kɛjɛ mli. Enyɛmi Gamɛi kwɛ. Wɔ musicians amɛtoɔ wɔ shika babaoo. Bɛ esa ni ona akɛ. Fee bɔ ni ovote oha amɛ. Envision Africa bii lɛ. Abɛbɔ mɔdɛŋ waa diɛŋtsɛ. Nakai ni kɛji wɔbaaya nɔ bɛ, wɔ last category lɛ. Ni wɔbaabote mli lɛ. Ekɔɔ Gadangme music he. Gadangme music. Ni kɛ akɛɛ Gadangme music lɛ, ole akɛ lala. Lala ni wiemɔ yɛ mli. Lala ni nɔ fɛɛ nɔ yɛ mli. Ntibili kɛ nibii pii yɛ mli. Nikasemɔ kɛ nibii srɔtoi srɔtoi ni yɔɔ mli. Hewɔ kɛji wɔbaabote mli, wɔbaakɔ mɛi ni yɔɔ nɛkɛ category nɛɛ shishi. Ni mɛi ni yɔɔ nɛkɛ category nɛɛ shishi lɛ, klɛŋklɛŋ wɔhiɛ lɛ best highlife song, best highlife song, best hiplife song, best hip hop song, best reggae dancehall song, best Afrobeat and Afropop song, best gospel song, best vocal power, best instrumentalist, best music video, album or EP of the year, collaboration of the year, producer of the year, viral song of the year, promising star of the year, Gadangme art of the year, the digital act of the year. Nakai ni, akɛni bianɛ, ntsɛ Gadangme music category lɛ, mɛi ni yɔɔ shishi lɛ fɛɛ, nyɛhaa wɔkwɛa mɛi ni yɔɔ shishi, aloo mɛi ni egbee shishi ni esa ni afɔ amɛ nɔ shiki lɛ, nyɛhaa wɔkwɛa wɔba, kɛji wɔba, wɔbaatsa wɔnifeemɔ nɔ. Highlife Song of the Year, Nii Funny featuring Pino, Shini Oya, Nii Osei Ye featuring SK Original, Shake Am, Nii Funny featuring Kote Another, Ayɛ, King Jerry, Sankofa, King Jerry, Obaagboshi, Kote Another, Akɛ Bo Eye Yɔɔ featuring Owene Flavour, Nii Funny featuring Papillon Blood, Nkitinkiti, Landlord featuring Nii Funny, Case 5, Abiana, Bononi, Atswei Franalo, Osheku, Kɔkɔi, Anɔkwale, Sakumobi, Spanky Beats featuring Screwface and Adani Best, Dromo. Gospel Artist of the Year, Zion Daughter, Nii Soul, Nii and Nii, Belak 360, Carl Clottey, Samson Alote, Nii Dodu, Abena Sewa Ophelia, Lionel Nortey, Ataa Kofi, Priscilla Otumfuo. Hip Hop Artist of the Year, Ataa Okpoti, Landlord, Blackhead, Chimney Crane, Joe Quay, Cy Jeezy Junior, TID Raps, Ga Boy, T-Bag, Kilo Wonder. Music Video of the Year, Belak 360 featuring MOG Music, Bless Me. Skettel featuring Dope Nation, Shady Destiny, Kpekpe, Episode, Fallout, Sean Taylor, Osu Boy featuring Vybz Flare, King Zoom, Mini B, Promising Star. New Act of the Year, Omega S, Minazi Yazo, Kweku Origin, Aditan, Ataa Okpoti, Blackhead, Sammy Fresh, Landlord GH. Viral Song of the Year, King Jerry, Sankofa, Young T, Fomaka, Long Life, Wobɛda, Luther, Dance Class, Bukom Banku, Otrinche, Nii Funny featuring Nii B and Spanky, Kolo, Kote Another, Akɛ Bo Eye Yɔɔ featuring Owene Flavour. Vocal Power of the Year, Luther, Nii Soul, Abiana, Sina Soul, Papillon Blood. Producer of the Year, Young T, Tattoo, Kasapa Beats, Spanky Beats, T Folder, No Joke. Digital Act of the Year, King Jerry, Shady Destiny, Skettel, Episode, Blackhead, Nii Funny, King Zoom. Dancehall Act of the Year, Unimelo, Gucci, Episode, Sean Taylor, J Money, King Zoom. Collaboration of the Year, Young T featuring Miss Bell, Chosen One, Natty Lee featuring Tulenke, Your Mind Dey, Gucci featuring Prince Bright, Calculate, TID Raps featuring Minazi Yazo, Snitch AIK, and Sheila OBK, Jigga, Shade O, Where Dem Dey featuring Kelvin Boy, Belak 360 featuring MOG Music, Bless Me, African Tradition, Tokota, Nii Osei Ye featuring SK Original, Shake Am, Spanky Beats featuring Screwface and Adani Best, Dromo. Gadangbe Act of the Year, Episode, Luther, Charleston, Apache, Nii Funny, King Jerry, Nii Amui Michael, Gasmilla, Zion Daughter. Cedrella. Viral Song of the Year. Viral Song of the Year. Hey! Kɔkɔ na oba O lala yɛ fa. Mɔ fɛɛ mɔ ebɔ ewo mɔdɛŋ. Shi wɔnyɛmi Ashantemɛi yɔɔ akɛ, o chop money na etsɛ mini. Wɔ kɛji ofɔ shiki lɛ, nɔ ni mɔ baana nakai award lɛ. Ile aka award. Bianɛ wɔka award shishi lɛ. O vote, wɔtsɔɔ yeli. Wɔkɔ ha no fans a vote aha bo ebo fine. Lala, ko oyɛ Germany, okɔ lala. Ete show, wɔ kɔkɔ. Ni. Aloo Sankofa. Aloo wi. Sankofa. Sankofa. Aloo Terenji. Ya. No, ha na vote aha bo. Ite. Bo sane ni. Ni mɔ kroko jɛ shɔŋŋ. Ni ehã ni abote ahã lɛ. Yɛ wɔ, wɔ tini, bo sane ni, bo sane ni. Wakɔkɔ, wakɔkɔ. Chuba, aye no no ya. Alo ko bawo. Manye no shi okotoka. Malo. Be ko chwate. Nanu. Eyo le bon tonde. Bakwe. Benu e kashi kashi ka. Kalu. Echantami. Bon tonde. Wakɔkɔ. Ubada. Ubɛkɔ. Ubada. Ubɛkɔ. Ubɛkɔ. Aye no no ya. Ubada. Ubɛkɔ. Ubada. Ubɛkɔ. Ubada. Ubɛkɔ. Aye no no ya. Aye no no ya. Alo ko bawo. Manye no shi okotoka. Malo. Eko chwate. Nanu. Eyo le bon tonde. Bakwe. Benu e kashi kashi ka. Kalu. Echantami. Bon tonde. Wakɔkɔ. Ubada. Ubɛkɔ. Ubada. Ubɛkɔ. Ubada. Ubɛkɔ. Aye no no ya. Ubada. Ubɛkɔ. Ubada. Ubɛkɔ. Ubada. Ubɛkɔ. Aye no no ya. Ablade abii, Gadangbe bii fɛɛ, miheɔ miyeɔ akɛ oshi ohe ojogbaŋŋ. Ejaakɛ obaaya ni oba, aloo obaawɔ. Aloo oshi okotoka, obaakɔ, aloo okɔ. Nakai, nakai ni. Wɔ ni minu, Long Life. Kɔkɔɛ, Long Life performance, to na lɛ tɛŋŋ? Oh, mi mɔ lɛ ŋkɛɛ, ubɛkɔ. Owɔ, kɛ owɔ sane baaba. Sane baaba, ona. Ekɛ sane bi, sane bi baaye sɛɛ. Long life, obɔ mɔdɛŋ waa. Jɛ, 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 jɛ. Nyɛmi jɔɔ lɛ akɛ wɔya mli. Nakai ni. Category lɛ, eko fɛɛ eko kɛ e code. Kɛ wɔkɔ lɛ akɛ TV program of the year. Na TV station lɛ kɛ program lɛ yɛ jɛmɛ. Obaana code ko yɛ jɛmɛ, eyɛ nominee code. Ni nakai nominee code lɛ, dani obaatswa ewo mli ni obaafɔ oshiki oha lɛ, nɔ ni pɛ ni obaafee ji, obaatswa *920*86#. *920*86#. Kɛ otswa nɛkɛ code nɛɛ, nɔ ni tsa sɛɛ, abaabi bo ni okɛ amɛ nominee code lɛ awo jɛi. Ehewɔ mɔ ni otaoɔ ovote oha lɛ, e nominee code lɛ yɛ jɛmɛ. Flyers lɛ baaje kpo. Obaana fɛɛ, ni kɛ ona nominee code lɛ, obaatswa ewo jɛi. Be mli ni otswa nɛkɛ *92086# lɛ ta, okɛ nominee code lɛ baawo jɛmɛ. Kɛkɛ o follow prompts lɛ ni baaba. Kɛkɛ ofɔ oshiki lɛ oha mɔ ojogbaŋŋ. Nyɛfainɛ, code lɛ, na *920*86#. Kɛkɛ o send. Kɛ o send lɛ, obaana, abaatsɔɔ bo nɔ ni ofee. Kɛkɛ okɛ mɔ code lɛ ewo jɛmɛ. Code lɛ, jeee mɔ gbɛi, *920*86#. Obaa send, kɛkɛ kɛ Osheku Manyɛ One, otaoɔ ovote oha mi lɛ, okwɛ code lɛ, kɛkɛ okɛwo jɛmɛ, kɛkɛ eye emuu. Fela. Nɔ ni pɛ ni makɛɛ maŋbii ji akɛ, nyɛhaa ni wɔ fɛɛ wɔbɔa mɔdɛŋ koni wɔvotea, eha mɔ ni wɔmiitao ni eje kpo akɛ tsitsitsɛ. Kaakã shi owɔ, oo, mɛnɛ, mile akɛ ebaa win ni. Ole akɛ ebaawin, ewɔ, ovote, aloo obaavote one pɛ, kaavote one pɛ, bɔɔ mɔdɛŋ akɛ obaavote pii, koni kɛ ewin lɛ, omiishɛɛ eda. Enyɛ yɛ mu, kwɛ, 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 2 cedi, obaanyɛ ovote oha lɛ four, five times koraa, ni ebaanyɛ eyaye ni enyɛ ewin. Wɔkɛɛ 60 pesewas, 60 pesewas pɛ, nyɛfea nyɛvotea koni Gome Awards 2021 lɛ, enyɛ emɔ shi ni emɔ shi ojogbaŋŋ. Nakai ni. Maŋbii, wɔbaakpa fai hu. GaDangme onukpai, GaDangme majiatsɛmɛi, GaDangme hiɛnaanɔbii, nyɛnɔ wɔhiɛ ka akɛ GaDangmebii ni wɔmiijɛ nɔ, oblahiibii ni wɔkɛ nɔ ko efɔ̃ wɔkɔŋ nɔ akɛ wɔbaafee. Wɔmiibi wamɔ. Ni akɛni wɔmiibi wamɔ, wɔheɔ wɔyeɔ akɛ kɛji wɔfo kɛbɛŋkɛ nyɛ, nyɛbaafee ha wɔ. Ejaakɛ nyɛtsui miijɔ. Yehowa abɔ mɔdɛŋ ni ejɔɔ nyɛ ojogbaŋŋ, koni gbi fɛɛ gbi ni wɔbaashi nyɛ agbo lɛ, nyɛna wamɔ ko ni nyɛkɛwa wɔ, koni GaDangme lɛ ema shi kɛyashi je ni bɛ naagbee. Ejaakɛ wɔsɛɛ ko lɛ, nyɛbaaya, nyɛbaashi nyɛsɛɛ yaha wɔ. Kɛji nyɛshi nyɛsɛɛ, nyɛshiii lɛ ojogbaŋŋ, ekɛ tɔtɔmɔ baaba. Ekomefeemɔ ji nɔ ni wɔtaoɔ yɛ GaDangme nɛɛ. Ni akɛni Gome Awards lɛ, wɔkɔ efɔ wɔnɔ akɛ shi wɔbaaha ni GaDangme fɛɛ afee ekome lɛ, lɛɛlɛŋ ekome esa ni efee. Hewɔ wɔbaakpa nyɛ fai koni nyɛsupport wɔ, aloo nyɛpia wɔ, koni nɔ fɛɛ nɔ ni wɔfeɔ lɛ eye omanye, ni GaDangme ana miishɛɛ ojogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Nyɛyoo. Minyɛmi, nɔ owie nɛɛ eta mitsui he waa. Shi mi, Osheku Manyɛ One, online mifeɔ minibii yɛ. Ni mifeɔ minibii yɛ online, hewɔ madamɔ nɔ, Drella, ni mawie. Minyɛmimɛi krokomɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ, GaDangme Homecoming. Mile akɛ nyɛyɛ jɛmɛ, be eshɛ. Enɛ ji nɔ ni esa ni nyɛ invest into. Aloo male? Enɛ nɔ ja ni esa ni nyɛ invest in, Drella. Jɔɔmɔ eko aha mi mɔ. Enɛ esa ni nyɛkwɛ bɔ ni nyɛbaafee ni nyɛkɛ shika baawo mli, ni ehi shi, ni ehi mli, ni ehi mli ojogbaŋŋ. Minyɛmimɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ, minyɛmimɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ, minyɛmimɛi ni yɔɔ diaspora. Fine. Wɔtaoɔ investors ni amɛba invest into Gome Awards kɛha wɔ, koni eha ni nɔ fɛɛ nɔ. Osheku Manyɛ One, kɛ minyɛmi nuu, Numo Drella. Mitade ni miwo nɛɛ, Amankwa Bespoke, yɛ Bubuashie mli, lɛ ji mɔ ni kpɛ ewo mli fɛfɛo. Ni nyɛyoo, miheɔ miyeɔ akɛ onɔ lɛ, Ofainɛ, specially made by Manyɛ Designs. Osheku Manyɛ One. Nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ nyɛkɛ wɔ ena be. Nyɛvotea koni nyɛnyɛmimɛi anyɛ awo akekle. *920*86#. Enter mɔ, ekɔ kɛ mɔ code lɛ, anyɛ aba. Osheku Manyɛ One kɛ minyɛmi nuu Drella, wɔkɛ nyɛ ye shɛɛ. Bye bye.